Kitabu cha Ezekieli, muriango wa 28. Unabii dzulu za muthawali wa Tiro. Neno ra Bwana ranidzirira kwamba, "Mudamu, mwambe muthawali wa Tiro kukala, Bwana Mulungu anaamba vivi, kwa kukala una moyo wa kudzionya na udzaamba, 'Mimi ni Mulungu, ninakelesira kihi cha endzi cha milungu, kahikahi ya bahari,' na hali u mudamu thu na k'u Mulungu, ela unadziona una hekima here ya Mulungu. Unadziona kukala una hekima kuriko Danieli, kidza k'ana siri usiyoimanya. Kwa hekimayo na kung'alirwako udzadzipatira ushaha, na ukadzikundzumanyira dhahabu na fedha kahi za hazinazo. Kwa ulachuo munji wa kibiashara udzangeza ushahao, na udzadzionyera ushahao. Kwa vizho Bwana Mulungu anaamba vivi, kwa kukala unadziona una ulachu here wa Mulungu, ndakurehera ajeni makushambulie, at'u a kugosha zhomu kahi za mataifa. Mandanonga-nonga vit'u vidzo zhosi urizhodzipatira kwa ulachu wa kwako, na hekimayo na maingize ukolo ngumayo ing'alayo. Mandakutharamusha kuzimu nawe undafwa kifwa kii kahikahi ya bahari. Vidze wakathi mandihokudza ili makwalage, uchere undaamba kukala u Mulungu? K'u Mulungu bule, u mudamu thu mikononi mwa ao mandiokwalaga. Undafwa kifwa cha aibu mikononi mwa ajeni, kwani mimi Bwana Mulungu nidzanena." Neno ra Bwana rikinidzira kwamba, "Mudamu, mwimbire wira wa hanga muthawali wa Tiro, umwambe kukala Bwana Mulungu anaamba vivi, 'Wakala muvwano wa ukamilifu, were uthele hekima, kidza mukamilifu kahi za udzo. Wakala Edeni, munda wa Mulungu. Kila iwe ra thamani rikufinikira, akiki, yakuti, alimasi, zabarajadi, shohamu, jasipa, yakuti ya buluu, zumaridi, baharamani. Mapambogo gosi gaikwa na kuzuliwa na dhahabu, na gakala thayari wakathi wa kuumbwako. Nakumwagira mafuha nikikuhenda kerubi murindzi, wakala kwenye murima mweri wa Mulungu, ukinenda kahikahi za mawe ga moho. Wakala murimwengu kahi za ngirazo, hangu siku ya kuumbwako hatha wakathi ui urihooneka ndani kwako. Kwa unji wa biasharayo, wadzalwa ni fujo na ukihenda dhambi. Kwa kukala were udzakala ut'u ukolo nakumboza kwa nguvu kula murima wa Mulungu, nikikuinga kamare we kerubi murindzi. Nikikuinga kula kahi za go mawe ga moho. We wadzionyera udzo wa kwako, na ukiinonga hekimayo kwa ut'u wa ngumayo. Bai nikikutsuha nts'i mbere za athawali angine ili makulole na makutseke. Kwa dhambizo nyinji na biashara ya dhuluma, udzangiza ukolo hat'uo haeri. Bai nidzauhenda umbole moho, nao udzakuocha na kukumarigiza, na nidzakuhenda ukale ivu ho ts'i, mbere za osi mariokala manakulola. Osi makumanyao kahi za go makabila manangalala dzuluzo. Udzafikira mwisho urio unagosha, na k'undakalako kaheri, kare na kare.'" Neno ra Bwana rikinidzirira kwamba, "Mudamu, loza bushuro kulola Sidoni na umboze unabii dzuluze. Uambe, 'Bwana Mulungu anaamba vivi, ni kinyume nawe hewe Sidoni, na nidzadzipatira nguma kahikahiyo, nao mandamanya kukala mimi ndimi Bwana, haho ndihomboza hukumu zangu na kuonyesa ueri wangu mumo. Ndahirika makongo mai ndani mwakwe, na nihende milatso ithuze kahi za zo ngiraze. Mandiotheng'wa mandagwa mumo kwa mushu kila upande. Ndo at'u mandihomanya kukala mimi ndimi Bwana. Aiziraeli k'amandakala na majirani ai kaheri, majirani mario ni mihega kululu idungayo vii-vii na miya mikali, nao mandamanya kukala mimi ndimi Bwana Mulungu. Bwana Mulungu anaamba vivi, ndihoakundzumanya Aiziraeli kula kahi za go mataifa marikotsamuswa, ndaonyesa kukala mimi ni mweri kahi yao, mbere za go mataifa. Gonya mandaishi kahi za nts'i yao niriyomup'a Jakobu, muhumiki wangu. Mandaishi salama kuko, nao mandajenga nyumba na kulaya mizabibu. Mandaishi salama, haho ndihoaadhibu majirani ao osi madzioadengereka, marioavudhya. Ndo mandihomanya kukala mimi ndimi Bwana Mulungu wao.'"